ሰኒ ወዕላም ወሰኒ ማስያም ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለት ተለፍዝዮን ኤረትርያ፣ ሳዐት ሰማን ጋብእ ለና። ናይ እለ ሳዐት አክባር ቀበት ዐድ ወካርጅ እንዴ ጸበጥነ ማጽአምኩም ህሌነ። ከከማዩ ዲብ አርእስ አክባር ግን አስተብዴ። ዓደት ቀብር ወዚር ሕኩማት አቃሊም ምሔርባይ ወልደንክኤል አብርሃ እብ ሕሽመት ዐባይ ተመት። ሜርሐት መነዘመት ድወል መናሰበት ዒድ ሕርየት ልእኮታት አሰናይ ነድአው። 34ይት ዒድ ሕርየት ኤረትርያ እት ለትፈናተ ድወል ካርጅ እብ ነያረት ልትዐየድ ህላ። ሜርሐት አንፋር መነዘመት አስያ እት ወሲቀት ሕበር ሳድቀው። አሜሪካ ሀለዮት ዐስከርያት ዲብ ቃረት ኡሮባ እግል ተአንቅስ መስኢት ከም ገብአት ሸርሐ። ዴሽ ሩስያ እብ ዩክሬን ላገብአ ህጁማት እርሃብ በሊስ ትሩድ ከም ለህይብ እቱ አትአመራ። አርእስ አኽባር ታብዑ ጸናሕኩም። ዲብ ተፋሲል አኽባር ግንትዓደ። ዓደት ወዚር ሕኩማት አቃሊም ምሔርባይ ወልደንክኤል አብርሃ እብ ሕሽመት ዐባይ ተመት። ተፍሲል እግል ሀለ ግናቱ ምን መሐመድ እድሪስ መሐመድ ግንታብዑ። ዓደት ቀብር ወዚር ሕኩማት አቃሊም ሙናድል ገዲም ወልደንክኤል አብርሃ፣ ርኢስ ኢሰያስ አፈወርቂ ወቁላም ሰብ ሰልጠት ሕኩማት ወጀብሀት ወበአላፍ ለልትዐለብ ሸዐብ እንዴ ሐድረዋ፣ ዮም 27 ማዮ ሳዐት 10 አዳሕየት ዲብ መቅበረት ሹሀዳእ አስመረ ተመት። እሰነት 1961 ዲብ ሐረከት ተሕሪር ኤረትርያ እንዴ ትነዘማ፣ ግድለ ስያሰት እግል ሕርየት ለአንበታ፣ ወዲብ ሰነት 1974 ዲብ ቅዋት ሸዕብያ ተሕሪር ኤረትርያ ለተሓበራ ምሔርባይ ወልደንክኤል አብርሃ፣ አስክ ሰነት 1979 ዲብ ቅስም ሸዐብ መስኡል በሕስስ ድዋራት አስመራ እንዴ ገብአ ሸቄ ሐቆ ለጸንሐ፣ እሰነት 1979 ዲበ ገብአ ሙእተመር ተእሲስ መሕበር ሸቃለ ኤሪትርያ በዐል መንበር እንዴ ገብአ ተሐራ። አስክ ሰነት 1987 ህዬ እብለ መስኡልየት እላ ዲብ ዐድ ወኻርጅ ከድማ። መጥመጦሩ ርኢስ ልጅነት መመቅረሐይት ናይላ ዐለ ተናዚም ሸዐብ ወመሓብር እንዴ ገብአ፣ ዲብ አዳቃብ ነዘሞት ወአፍዝዖት ምዋጥኒን ዶር ዐቢ ለቀደማ ምሔርባይ ቱ። ዲብ አወላይ ወካልኣይ ሙእተመር ነፈር ልጅነት መርከዝየት ጀብሀት ሸዕብየት ዲብ ሰነት 1974 ዲበ ገብአ ሳልሳይ ሙእተመር ተንዚም ህዬ፣ ነፈር መጅልስ መርከዚ ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ወመጅልስ ወጠኒ እንዴ ገብአ ለተሐራ ሙናድል ወልደንክኤል፣ ሐቆ ሕርየት መስኡል ሀይአት ሚናት ወመዋሰላት በሐር፣ ሓክም አቅሊም ምግብ፣ ሰፊር ኤሪትርያ ዲብ ጀርመን፣ ሓክም አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ፣ ወዚር መዋሰላት ወእትሳላት፣ ክምሰልሁመ ወዚር ሕኩማት አቃሊም እንዴ ገብአ፣ ምነ 87 ሰነት ዕምሩ ለ67 ሰነት ዲብ አምጽኦት ሕርየት፣ ሕሽመት ስያደት ወብናእ ወጠን ለሰበለ፣ አስክ አምዕል እስትሽሃዱ መሰል ሰኔት እንዴ ገብአ ለመርሐ ወለከድመ በዐል ፈራዕ ወአብ ሰለስ ውላድ ቱ። እተ ፍርቀት ማርሻት ወናይ ሕሽመት አሴራር ለትመረሐት ዓደት፣ እብ ስም ሕኩመት ኤሪትርያ፣ ርኢስ ኢሰያስ አፈወርቂ፣ እብ ስም ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት መስኡል ሽኡን ስያሰት አሰይድ የማነ ገብረአብ፣ እብ ስም ውዛረት ሕኩማት አቃሊም ሓክም አቅሊም ዐንሰባ ሰፊር ዐብደለ ሙሳ፣ እብ ስም ዓይለቱ ህዬ ወለቱ መዋሊት ወልደንክኤል ዲብ መቅብረት ሸሂድ እክሊል ዕምቦባ ከረው። ወዚር ሕኩማት አቃሊም ሙናድል ገዲም ወልደንክኤል አብርሃም፣ ዲብ ዮም 24 ማዮ፣ ዲብ 87 ሰነት ዕምሩ፣ ዲብ አስመራ እብ ሕማም አስተሸዳ። ሜርሐት መነዘመት ምጅልስ ቅራን ማልታ ወማንጎልያ መናሰበት 34ይት ዒድ ሕርየት ኤረትርያ፣ ዲብ ሸዐብ ወሕኩመት ኤረትርያ ልእኮታት አሰናይ ነድአው። አሚን ዓም መነዘመት ምጅልስ ቅራን አንቶኒዮ ጉተረዝ፣ አሚር ወሓክም ማልታ ጆን ዳልቮን ወርኢስ ማንጎልያ ክሮክርክ ኦክና ዲባ ልእከቶም፣ እግል ርኢስ ኢሰያስ አፈወርቂ ታመት ዓፍየት ወእግል ሸዐብ ኤረትርያ ህዬ ሰላም ወመትቀዳም ተምነው። 34ይት ዒድ ሕርየት እርትርያ ዲብ ስዌስራ፣ ከነዳ፣ አንጎላ ወፈረንሳ እብ ነያረት ተዓየዳ። አዜመ ተቅሪር እግል ሀለ ግናቱ ምን ከልሹም መሐመድ ደባስ እግል ንታብዑ። ዲብ ስዌስራ፣ ከነዳ፣ አንጎላ ወፈረንሳ ለሀለያ ጃልያት እርትሪን መርባይና ደርዕና እበ ትብል ስቅራት፣ 34ይ ዒድ ሕርየት እብ ነያረት ተዓየድሀ። እብ ጀኔቫ፣ ስዌስራ፣ ዲበ ገብአ ዝያድ 4600 እርትሪን ዲፕሎማሲን ወፈተች ኤርትርያ ዲበ ሐድረው ዓደት፣ መስኡል ሽኡን ተንፊዚ ሰፋረት ኤርትርያ ወሳብት ወፍድ ሕኩመት ኤርትርያ ዲብ መነዘመት መጅልስ ቅራን ዲብ ጀኔቫ፣ አሰይድ ሀብቶም ዘርአይ ዲበ አስመዐ ከሊመት፣ እግል ሸዐብ፣ ሕኩመት ወቅዋት ድፋዕ አሰናይኩም ሐቆ ለቤላ፣ አምዕል ሕርየት ዲበ ሐልፈት ሰነት ለሰርገለ ሄራር ምስል መሃምና እንደ አትመሳኔነ፣ ለእንቀይም እተ መናሰበት ክምሰልታ አትፋቀዳ። መስኡል ሽኡን ጃልያት ወሸዐብ አሰይድ ተወልደ ዮሐንስ እብ ጀህቱ፣ እግለ ዐዙመት ለገብአት እሎም ወመመቅረሐት ናይለ በርናምጅ እንደ ሐመዳ፣ ምን አጀኒት እስክ ሰብ ዕምር ጥዉል እብ ውሕደት ምን ዐየደዋ ራሐት ለለህይብ ክምሰልቱ ሸርሐ። እተ አምዕል ለሀ፣ ግድለ ሸዐብ ኤርትርያ ለሸርሕ በራምጅ ዓዳት ልትቀደም ዲብ ሀላ፣ 24 ማዮ ለትወለደው አጀኒት አምዕል ተውሊደቶም ዐየደው። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ሰፋረት ኤርትርያ ዲብ ስዌስራ፣ ዲፕሎማሲን ላትፈናተያ ድወል ለሻርከው እቱ፣ ናይ ድራር በርናምጅ ዲብ ዮም 22 ማዮ ክምሰል ነዘመት፣ ምነ አካን ለበጽሐተነ ሐብሬ አትአመረት። እት ከነዳ ህዬ፣ ዲብ መዳይን ቶሮንቶ፣ ለንደን፣ ሃሚልተን፣ ኪችነር፣ ሞንትሪያል፣ ኦታዋ፣ ቫንኩቨር፣ ዊንክፔግ፣ ዊንድሶር፣ ሳስካቱን፣ ካልጋሪ፣ ሃሊፋክስ፣ ኤድመንተን፣ ጓልፍ ወረጃይና ለህለው ኤርትሪን፣ ምን ዮም 17 እስክ 24 ማዮ ዒድ ሕርየት ኤርትርያ ዐየደው። ለዐዙመት ለገብአት እሎም ጋሻ ለሐድረው ዒድ፣ እብ ላትፈናተ በራምጅ ጋምል ዐላ። እት መዲነት ቶሮንቶ ዲብላ ገብአት ዓደት መመቅረሐይት መክተብ ቅንሱል ዓም ዲብ ከነዳ አሰይዳ አማረሽ መብራህቱ ለምዕል ለትከስስ ከሊመት አስመዐት። እት ኩሉ እዳራት ለመዳይን እግል ሕሽመት 34ይ ዒድ ሕርየት ኤርትርያ 24 ማዮ ዓደት ሰቂል ባንዴረት ኤርትርያ ገብአት። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ዒድ ሕርየት ዲብ አንጎላ፣ መዳይን ሉዋንዳ ወዱንድ እብ ነያረት ክምሰል ተዐየደ፣ ምነ አካን ለበጽሐተነ ሐብሬ አትአመረት። ለበራምጅ ደረሳ መድረሰት ጃልየት ኤርትሪን እበ ቀድሞ፣ ናይ ርያደት ወዓዳት በራምጅ ጋምል ዐላ። 34ይ ዒድ ሕርየት ኤርትርያ ዲብ መዳይን ቤንጉኤል፣ ሉባንጎ ወዋምባ ዲባ መጽእ አምዔላት እግል ልትዓየድ ቱ። እት ፈረንሳ ህዬ፣ ስካን ማርሰይ ዲብ ዮም 7 ማዮ፣ ስካን ናንት ዲብ ዮም 17 ማዮ፣ ስካን ፓሪስ፣ ረን፣ አንስ፣ ዲጆን ወቱር ህዬ ዲብ ዮም 24 ማዮ ዒድ ሕርየት ዐየደው። እተ እብ ዕፈ ዓዳት ወፈን ለገምለት ዓደት፣ መስኡል ሽኡን ተንፊዚ ሰፋረት ኤርትርያ አሰይድ በረኸት ጳውሎስ ወመስኡሊን ጃልያት ፓሪስ ወናንት ዲባ አስመዐው ከሊማት፣ እግል ሸዐብ፣ ሕኩመት ኤርትርያ ወቅዋት ድፍዖም አሰናይኩም ሐቆ ለቤለው፣ ውሕደቶም እንደ አተረደው፣ በራምጅ ወጠን እግል ልትዓወት ዶሮም ክምሰል ለዓቡ፣ አከደው። ዒድ ሕርየት ዲብ መዲነት ሊዮ ዲብ ዮም 31 ማዮ ክምሰል ልትዓየድ ምነ አካን ለበጽሐተነ ሐብሬ አትአመረት። እት ምዴርየት መገሎ ፈሀም ሙጅተማዕ ዲብ መደረት ዐዋዲ ዴራይ እብ ዓመት ዲብ አንሳት ላጀረ ክሽቦ ውዳይ ስነት አዳም ሊበጽሐየ እብ ፍንቲት እግል ልዕበ ወደሐን መዋጥኒን እግል ትትአከድ መሓደራት ተየባ። እት እዳራት ደዋዬሕ መገሎ፣ አበሮም፣ ዐድ ገናት፣ ትርኪና፣ ሻግላ፣ ዐድ ጠሓይ፣ ዐድ መርግ፣ አረዳ፣ ወደሊመ ለተሀየበ መሓደራት፣ እብ እዳረት ሙዴርየት ፈረዕ ውዛረት ዓፍየት ለትነዘመ ከምቱ፣ ናይ ዶሉ ሙዲር ሙዴርየት መገሎ ኮሎኔል አማንኤል እያሱ ሐበራ። መስኡል ከደማት ዓፍየት ለሙዴርየት ነርስ መርሃዊ ተክለ ሚክኤል እብ ጀሀቱ፣ እብ ሰበት መሻክል ዐዋዲ ዴራይ ተውዴሕ ሐቆ ለሀበ፣ ኢራትዕ ፈሀም ሙጅተማዕ እንደ አርተዐከ፣ እግል ልትከረዕ ሰበት ቀድር ተእሲር ለቦም ጀሃት ዶሮም እግል ለዓቡ ትፋና። እት ሙዴርየት ሸዐብ ዲብ ዮም 24 ማዮ ሐቆ ዝህር እበ ሳደፈት ብቆት ነድ ዲብ ዕጨይ መደረት ከም አጅሬት ወኪል ኤሪና ሐበራ። እባ ዲብ ባካት ሕሊ ለቀንጻ ለሳደፈት ብቆት ዝያድ 5 ሄክታር ሰዓር ወዕጨይ ከምሰል ደመራት አመራ። ለነድ እብ ሸዐብ ወመአሰሳት ሕኩመት እብ መቅሰነት እሳት እንደ ሳደው ሐቆ ለወደው ናይ 4 ሳዐት ጅሁድ ሐን መራቀበት አታ። እብ አሳስ ለሐብረ ቦሊስ ሙዴርየት ሸዐብ ሰበብ ለብቆት እግል ልትአመር በሐስ ገብእ ከምሰል ህላ ተሐበራ። ርእስ አኽባር እብ ድግማን። ዓደት ቅብር ወዚር ሕኩማት አቃሊም ምሔርባይ ወልደንኬል አብርሃ እብ ሕሽመት ዐባይ ተመት። ሜርሐት መነዘመት ድወል እብ መናሰበት ዒድ ሕርየት ልእኮታት አሰናይ ነድአው። 34ይት ዒድ ሕርየት ኤርትርያ እት ለትፈናተ ድወል ካርጅ እብ ነያረት ልትዐየድ ህላ። ሜርሐት አንፋር መነዘመት አስያ እብ ወሲቀት ሕበር ሳድቀው። አሜሪካ ሀለዮት ዐስከርየተ ዲብ ቃረት ኡሮባ እግል ተአንቅስ መስኢት ገብእ ከምሰል ለትሸርሐ። ዴሽ ሩስያ እብ ዩክሬን ለገብእ ህጁማት እርሃብ በሊስትሩት ከምሰል ለህይብ እቱ አትአመራ። እግል ዮም ለዳለ አኽባር ዲብ ለታመመ ለምሴት ኬር ወበርከት ምስል ለተለ በርናምጃትና።